Iandu, iandu, kpa ne andu, kapela ka iandu, ave yem, ikpa andu. Ka me ma, me gebe me singile nga yu mo. I doo mi. A ma Ter. Za yum ngula kpa a bee. Igondo kuma. Wankwase u doo ashe tsô. Dem mben we. Aye. Sugh ityô yam Mbanyimangba cii. Sugh ne da van. Yam mbi doo ga. Yila ne hen ya kwaghbo ga, on ter a. Nyen ityô i shin Mbaduku da kende tor nam, shin Mbanyimangba ne. M yer ne, ne wam imo, se nenge nen or u nan lu or u mimi, nan ye kwagh nan ne wancôghor. Shi nan lu a sule kpishi, er kper se na nan tor yô, nana yôô tor a iyol nyion shio yô. Ngwa. Kwagh m yer ne ne, wan igba ne a. Anmgbian, u kaa ka vough. Ityô yam, ne nenge a, ityô yase Mbaduku ne, ne nenge kwagh u uter asev kpa ve eren zan zan nyian yô. Kwagh u ya na anmgbian ne. Tor ne pyaven ase mbagenev mban ve ye ciri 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 de due. Kape lu je la. I shi se, ve va kende ve ne se ye. Sha mnenge wam yô, se nenge wanye jighilii. Nana sôr se tar, ayôôso a lu ga, ican kpa ia lu ga yô. Nahan se er tegher hian ne ga yô. Ikpa ne i lu i yase nahan, se ver ishima ga se kperan i, ia va ande. Kwagh u mo yam kaa cii la. Ka mimi. U kaa ka vough. Tor u a gbe ne hen Mbanyimangba ne, shi ne mba henen ne hen tor. Tor kera ngu u henen ga, ka nyi ne hen u henen hen tor? Tor kera ngu u henen ga. Gbatse kuma tor. Ma ne Gbatse tor. Gbatse ngu tsev, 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 zan zan due ken Mbaduku ker la. Hiihii yô, u Nyimangba yô, due ken Duku ker la, Gbatse ngu tsev, tsev. Nyen kpa Gbatse kape nyen nam taku ne ku vihi a je ne m ya. Mo ugen iyol ne yô, Gbatse kumam tor. Shi m ngu nan Gbatse tor, Gbatse kuma tor. Mbanyimangba, kuma. Wu, ka nan gbe hen iber mer ka a ve lyemen nahana? Nahan u fa gaa? Hen tar ne cii ka u te sha nyohon i hembe ne gaa? Ka a kar kwamso, ka a ve lyemen. A hide kwagh u kasev mba keren, ka a ve lyemen. A hide tom u ki Ter a kera soo ga. Ne lana. Ka se yem ne. A ma Ter ne. Ka cii na je u tashi je la. Ka mo ne lu ôron ga. Ka u Ter ne. Mo a ve lyemen a ma ya. Ka u. U ma tashi gbem. Nahan me kpe yô, i haa tashi sha war wam. Ka ne doo ye ne. Taji, ka kwaghyan u we u yem ôron ye? Mo m ngu kaan me, ka Gbatse tseegh a lu a sule hen tar u Mbanyimangba heen ga, anmgbian ugen kpa nana lu a kwagh ga, kpa se ityô Mbanyimangba man Mbaduku ca ca cii cii, se zua, se sue nan ken ijime, nana er tor. Mo yô, kape m hen ne, ior wam ve. Ityô yam, kwagh u Tyôdara er la ka u mimi, a lu begha, shin a lu nor je kpaa, se fatyô u za wuan, va nan or la, nana yôô tor a mi. Mo kpa kape m kaa ne. Kpa se yô, se kaa se ka Gbatse a lu se tor ye. Kpa pe ungwa dedoo dedoo ga. Ka sha mi. M ungwa. Mo u se yem. Se yem. Kumam. Tsô me i kwagh ga. Tema nen inya, tema nen inya. Wan kwagh gen kpa ngum he ityô yam. Aôndo shi haa ura inya ve. Ne yem a kaa ne kasev kua mbe ze yile ca ca. Di a na se ijen sha u vihin iyiav ga. Ne ungwa dedoo ga, ityô yam a? Ngula u ôr ka vough, ka mba er kôr abua. Kôr abua. Ze. Nahan cii u se mough yô, me kimbir imo ne. Kwagh u se lamen heen ne nengen beelegh ne, ka kwagh u vesen kpishi. Kpa ne ka yase, kpa se kperan yô, i ande. Shor ne i ningir i gba sha vese. Nahan wanye u se va tem hen se tsough yô, gbere gbere de lu un sha mi ga. Se da kende jighilii, se na ityô Mbaduku. Mo yam, me kaa ne, tor u ne nem a lu lu ta ngu a sha ma nan tôndo igbum ka inian. Kaa nem de. Ka vough. M kaa nem de. Ior wam ve, i kure, se yem. Ior wam ve, se yem. Ka vough. Mo bime ki kwagh ga. Yem. Ka yem. Yem hen. Ior wam ve. Ne ungwa kwagh u nyen mbahandi bia ve lu ôron la kpa? Mo yô, nyen kar a kpilighem iyol je, kpa nyen ve ôr, ve kure zwa maa, kera fa er me kaa ga. Ka mimi. Mo yô, mo ityôdagh yô, nyi m lu ken ato ku we, me kape? Ga yô, nyi ne wa ishima wam lu u vendan kwagh la, ne ma m venda kwagh la. Nenge nen m kaa ne. Gbatse ngu a ya tor ga, kpa ngu u yan wan cii u sha ikev na. Gbatse una va ya tor je yô, una gema, mo hingir wan ibyôroda. Akpape. Hey. De u timbir se ishe. Ôr se kwagh u yer se. Ayu, batehon, batehon, inum ewe. Oh, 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 kana wua. Batehon, aye, batehon, aye, batehon. Batehon, inum ewe. Batehon, batehon, aye, batehon. Batehon, inum ewe. Oh, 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 kana wua. Ayu, batehon, batehon, inum ewe. Mo ya kera kpa ka kom mba ne keren je la. Mwana wetu. Kai, ngana ya, msuru ne. Ai, ngu a ya tor ga tsô. Nga na ya hii zon mwan za tor. Ka a kperan ikpa i ande, ikpa ne ande, i ande, ikpa ne ande. M sugh me tor la, a bunde Gbatse, i lu a ve ryemen a ya tor la ye. Sha ci u a ve ryemen yô, ngu ngô ve a mo, shi u ne ungwan ikan yam. Tsô yô, man ne kpaa, ne seer henge. Oh, doo. Ka vough. Nenge, m kaa ne, sha tar wase hen u Yuan a ye tor ga. Nahan se kunde nen Gbatse. Kape lu je la. Se hundon, hundon sha gbo u ikundan. Ne ungwa ga. Una hingir bee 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 kwagh u tor u karen un. Yem hian ior u lu ôron se ne. Ungwa ga, lu wa ve. Hey. Nana? Hey. Yô, kaa se ga. Hundon nen sha gbo u bea, sha u ne wa tswam yô. Nahan a lar ga, una za er u kwagh, nahan nana gba iwan. Aluer u gba iwan vea un ga, un iyol na, una hide una gba iwan iyol na. Ka mimi. Ka sha mi. Oh. Sha er lu er ihundu ki va bee un. Hide kenger shin inya. Ihundu ki va bee un je kpa, ne kera lu ityô ki a nyôr nyôr ki ityô na ga yô. Vough je la, vough je. Ayugh gba tse hon. Gba tse hon ngi num a we, oh, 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 ka nan wua. Gba tse, oh, aye gba tse hon, aye gba tse hon, gba tse hon ngi num a we, gba tse, oh, gba tse hon. Alright, so one gone. Ayu, bate hon, bate hon, inum ewe. Oh, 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 kana wua. Bate oh, aye, bate hon, aye, bate hon, bate hon, inum ewe. Bate oh, bate hon, aye, bate hon, bate hon, inum ewe. Kôkôr me lian. M da hidi ve ma m kaa, m kaa, ma va nenge we. Shon ne ngi ana mboase wan tom tom ne tuku ma, so mo. Anjô kpa ngu pene her a veren je, me maa ku ya, me da lu ku a yan tu. A mo sha si ya. Ko mo ko to ga ti. Una va er nan nahan er nen i nôô. Una kpaa. Ke wan tônon mve. Tôô. Tseem yam, tseem mba ye kpa ngee ya. Wan ne, ye wan fere ne kwase nyôr ne ga cii. Fere ne kwase nyôr ne ga sam. Shin ka tom u jeen ou? Ijian je me da ker kwagh me nôngo ya u ya wan. Me du jian zan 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 je ishima kpa kera doon ker ga. Ayu, bate hon, bate hon, inum ewe. Oh, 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 kana ua, bate hon, aye, bate hon, aye, bate hon, bate hon, inum ewe, bate hon, bate hon, aye, bate hon. Bate hon inum ewe, oh, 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 kana ua. Ayu, bate hon, bate hon inum ewe, oh, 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 kana ua. Bate hon, aye, bate hon, aye, bate hon, bate hon inum ewe, bate hon, bate hon, aye, bate hon, bate hon inum ewe, oh, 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 kana ua. Ayu, bate hon, bate hon inum ewe, oh, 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 kana ua. Bate hon, aye, bate hon, aye, bate hon, bate hon inum ewe. Mbo na a ve ka wen de lu er mo sha ya u ka mo wo ungwa ga, tôô u kwagh tema va na mo mtema vôô je. Van ve henga. Ka nahan wan zon ko. Mba ka nahan wan zon tu. Ka mo. Ah, we doo. Shi me nenge nahan ga. Mama. Ba fu won. Wea shin ikyam i ra de mangan ga. Ngu se er kwaghyan. Ter u a hungwa jimbo er ya kwagh ga. Ma ta ngeren ma ga. Shi me nenge kwase eren nahan ga. I na ve won der je u haan mngerem ken te ga. I na ve u er nahana. Kwase ka nana hungwa ya. Kwagh u hiihii u ka nan hemen eren yô ka nan haa mngerem ken te. Cii ve kwagh ugen ye. Me na ve va kaan a mo hegen wem mngerem ma ken te ga. Ya kaa nyôr ase tôô ase tie yem himbe, za kese mngerem va a mi. A va er kwaghyan, we nyôr ya, nenge shô kpa duen mo a mi. Yô, ye. Hia shon ye? Mba tyômba u lu a mi. Tyômba. Ka fele fele nenge ihô na. Zende fele fele. Ayu, bate hon, bate hon inum ewe. Oh, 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 kana ua. Bate hon. Wa Abraham a bia shan je, shan je u tsa lu. Na, papa, table shwe ya kara area ga. Ga, ngu kwagh mba ka yanda na mama wa shon la ga. A wo di yin tundu ve. Anahan ga. Gba don kono i ta. Suda, wani ma suda na mama. Na mama. Ma gba nyalo ke so mo no ma. Ke ki mo lu to ko ya mama. Mama ko. Ma wase u shi. U za de tôô wan wam. Wa nyôr a mi, nyôr a mi kwagh fatyô ga, nyôr a mi kwagh fatyô ga. Ma ngeen ne. Shi me nenge. Mama. Tôô kwagh haam mngerem shimin shi u duen a tsuwe u wan kwaghyan kpaa. Mami. Tôô kwaghyan u ijir. Eren kwagh la fele fele. Ayuu, gba tse hon, gba tse hon, ngi num a we. Oh, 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 ka nan wu a, gba tse, oh, aye, gba tse hon, aye, gba tse hon, gba tse hon, ngi num a we, gba tse, oh, gba tse hon, aye, gba tse hon, gba tse hon, ngi num a we, oh, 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 ka nan wu a, ayuu, gba tse hon, gba tse hon. Uya wam ya kôron se wan kwaghyan ne ga. Due kwaghyan her a kpa mba er nger yô, u fatyô u zuan a mi yan ga yô. Ai, kwase wam. U shi wan ki u je. Uya wam tsa lim ngwa ki u ga yô. Shi ka nyi u ma m er uya wama? Aye. Mo ôr nan je iyol kpen ca ca titi. Kai, m soo. Kwase wam. Hanma kwagh m eren cii, ka sha ci wou man mbayev asev mba. Aluer mea va kera lu ga yô, ver ishima sha ve dedoo. Ungwa m kaa ga. Ungwa uya wam. Aye uya wam. Shighe u a ver u sha ikônough ki torough la, mo kpa mo fa je, me m nôngo kwagh hii tsa u ma ve. Kwase wam, ka u nenge nahan, ityô ngi zômon ga. Ngu a fa ishima ityô yam ga. Uya wam, ma tsa ityô you kpa nôô tor bee cii, ma teren u kpa fa. Nahan shi ka nyi i lu u i va bunde? Se ôr ngila kuma kuma je, se de ngila se ôr ngila. Ngila ngila kuma kuma, yô, mba keren u ungwan a kwagh u mbe ka ve enge ga. Mba yom mban ne ha, mba shi ha ve tôô nyian je ka. Mba kpa mne ve la te. Ayo, batihon, batihon, inum ewe. Oh, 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 kana ua. Ei! Ka nyi ne se? M fa ye ityô ga. M fa ye ityô ga. M vihi or kwase ga. M vihi or wan kpaa ga. M ya or kwagh ga. Kwagh kpa m nenge or ga. M fa i ga. M fa i ga. M fa i ga. But ka nyi er ve uter cia? U de u ôron mo, m lu orya nan we mtar cia sha ci we we. Ka a lu kyav ga. A va lu kyav kpa u lan ga. Ka a lu kyav ga. Aluer nyôr ga. Man shi, mo hen doo ana jima di shin ku wonga. Nyôr ga. U shi ku won nyian tsô? Tsung iyol, man i nan hembe tam doo je. Ahumbe la a tôô iyol a kuma yô, una nyôr. M ta kape we lu orya je kpaa nyôr. A di kera shi ku won gbing ga. Ya na mo ba. Ya mo ba mo ba. Yô wan nyôr ga. Maria, i due hen kpa m lu a na je ma. M lu sha a nyôr ga. M nenge a ve. M nenge a na ga. Mwen ne nenge se. Ikyambe i tator nan kpa mbi hen. Cica ne. Ata ka hegen tor nan a u yôngo ma yem. Ka nyi kwagh a icen u hitsa u ma ne? Aôndo Ter. Shinii. Mene na. Amde. Tumbe ile zakele tonyo. Sembo a tsama tonyo. Ni kwa kishi ma tse wan mo, i tse mo ma. Mo ne, ka nyi mo te sha? U wan wam, ka kwagh ga. Ya, ka kwagh ga wan wam. Ngu a kenden di kishima yam, mo m tema sha mbala ma di mo tsô tsa ya. Ka kwagh ga wan wam ya ya. Ya wan pya pe u nder ve. U nder nena? We sôndo. Itumbu nyambun ne cii, m nenge Gbatse ga. Man shi u nyen se tema imôngo hen ne kpa, Gbatse lu hen ga. Nyen lu, mo kpa nyen m nyôr cii kpa, m de m due mba lam a na ken won. Kaa mo er tsee tôôn iyol nahan, una tamber ahumbe a tôôn iyol tsa, una nyôr, mo kpa nyen m hide m yem m de yav ye. Man er nan ve nyen u vande nyôron nenan? Orya wam nyen kaa er tôôn iyol. Mo kpa nyen je m de yav ye. M va nenge ase nyian, ngu gbolo va sha gambe ga yô, m kera zua a na ga. Wan kpa pe hin ya. Me yam nôngo me, me kôr un kpa m fatyô ga. Me ôr wan kpa pe hin ya. Or se wan ikpa pe u nder vea? Hemba o. M za a tembe kasua yô, m nenge Gbatse. A enda akondo iyol tsitsa, kôr ishom ke we, gbe eren genge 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 nahan. M nôngo mo, me kôr un kpa m fatyô ga. M lu van ayem ayem, me va ôr u ye. A ma tere me. Ka kwagh u m van mo, me va ôr u, m van ayem ayem, me va ôr u ye. Gbatse u ya wam ne. Gbatse u ya wam ne. Hanma kasua? Ka sha kasua u sha tsa. Ayo! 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 Gbatse u ya wam ne. Mama, ka nyi? Mama, ka nyi? Ka nyi, mama, ka nyi? Ka nyi? Ka nyi? Mama, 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 ka nyi? Mama, ka nyi? Mama, ka nyi? Ukari. Ka a ve ne me. Ka za nen sha kasua tsa, pe i kaa Gbatse ngu hunden la. Za kôr un nen hide nen a na. Hemba o. Za tese ve pe u nenge Gbatse la. Gbatse kpe kpe ga. Yo. Biki biki o wan. Yo. Biki biki o wan. Wan wam Gbatse kpe kpe ga. A gba a gba angev tseegh. Kwagh môm una er un ga, kwase wam. De yôôso vea je ne Aôndo. De yôôso, kwase wam, ya u ican. De yôôso. Wan wam Gbatse kpe kpe ga. A gba a gba angev. Kwagh una er wan wam ga. De yôôso. Angev mbu a bee. De yôôso, kwase wam. De yôôso. Aye yange u ican wam, nongo u kwagh môm môm una er un ga, de vaan. Nenge u vaan nahan mbe er ve kpa ka zan ve iyol, de yôôso, de vaan. Ka er ve wanga, de yôôso. Mo nenge mo ka yima i zan mo iyol. Ka wo te va gbe mo me na ko wa, de yôôso. Ka ko mo ba nenge, de yôôso. Abo shem ne na gele. Wa ka ye no na. A gbo ne shi na do nu shi. Tile. Tile. Gbatse ngu la kera la. Kasi ye ne. Ukari. Ukari, ka we je za. Za. Za.